Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona, ripengrang. Da·alni tarikde 26, 11 month, 2025 mo. De ripengrang, da·alnaba anga second-na isapko na·simangna ra·baha, jemangan isapko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. De ripengrang, da·alna isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o 46 kal·a mo, 46 kal·a, second-ode beta 74 kal·a. Da·ode na·simangna second-oba first-oba na·simangna mijalo namen success ong·a. Second-ode na·simangna 7 house namen success ong·a mo. Anga na·simangna house-kode beta-ko on·ana, 2, 7-ko on·a mo. Ending-kode beta-ko on·achim, 6, 3-ko on·a mo. Ian na·simangna second-o 7 house-de namen success ong·a mo, mijalo. Jemangan house ra·a, uamangde man·engen. Indiba first-ode na·simangna anga house-ba 4-ko on·a, ending-ba 6-ko on·a mo. Jemangan na·simang mijalo house first-ko house ending ra·a, uamangde 100% success ong·e man·a mo. Indiba second-ode na·simangna house-sa namen success ong·jok. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen, jemangan house kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, ripengrang, da·alni house-ko anga ra·benga. Da·al je biapo na·sima second man·a, na·sima second ra·na gita man·aigen. Da·alni second-ni house-de, da·alni second-ni house-de anga 3-ko man·ane. 3, 3, 2 mo. Ending-de na·simangna angni isapni gita anga na·simangna isapi on·atenga. 8-ko man·a, 9-ko man·a mo. Jemangan ra·na sikode na·sima second-o 8 ming 9-ko ra·bo mo. 9. De, ripengrang, da·alni house-de na·simangna second-o jemangan ra·na sika, 2 ming 3, 2 ming 3-ko ra·bo. Ending-de na·simangna 8 ming 9 mo. Jemangan house ending uniko tari kal·nade skangba na·sima uniko 32, 22, 32, 23, 98, 89, 82, 28, 39, 93, 33, 38, 83, 29, 92 mo. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen. Jemangan na·simang second-ko house ending ra·na sika, ra·aibojok mo. Da·ode na·simangna da·alni pair number-ko mingbonga anga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number kal·na sikachim. Da·alni pair number-ode 11, 88, 88, 99, 99 mo. Da·ode jemangan ra·na sika, na·simang pair number-kode ra·e nibo 00, 55. De, ia second, jemangan second pair number-ko kal·na sika, na·simang kal·aibo mo. Ripengrang, unikode anga na·simangna ia 99 ming ia 88-ko on·atenga mo. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·e nibo mo. De, da·ode na·simangna angni house on·ata, pair number on·atade iarangan, jemangan na·simang pair number-ko kal·na sika, kal·aibo. Da·ode direct number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni direct number-ode 15, 84, 82, aro 86, aro 80 mo. Iako direct number-o ra·bo mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita jemangan ra·na kusi ong·ode na·sima ra·e nibo. Ia 82-ko ra·e nibo mo, aro ia 15-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode bon·kami hit number-koba ra·benga, da·alni hit number-ko. Jemangan hit number kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni hit number-ode 81, 81, 97, 96, 93, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unikode angni isapni gita mo, ia 81-ko ra·e nibo, ia 92-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na sika, ra·e niaibojok. De, da·alni second-ni video-de iarangsan, nisoba sakantiko mitela.